Бур ӝытэн! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Нош тодмато соосын тӥледыз мон, Александр Бикузин. Кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Элькунамы вӧлме глаукома. Мимала гинэ шаерын 400 улӥсьёс син висёнъёсын курадӟыны кутскизы. Тросэзлы соос пӧлысь инвалид группа сётэмын. Тодосэн нырысетӥ вамыш. УдГУын наукалы сӥзем элькун конференция ортчиз. Школаосын дышетскисьёс эскерон ужъёсынызы тодматӥзы. Дэри ёросысь театръёс «Овация» конкурсэ дасясько. Шаерысь маскарчиос отын «Кавказская пленница» кинофильмысь люкетсэ возьматозы. Элькунамы вӧлмемын вораськись син висён. Озьы нимало глаукома через Эграысь эмчиос. Ортчем ар ӵоже гинэ шаерын 400 улӥсьёс син висёнъёсын курадӟыны кутскизы. Тросэзлы соос пӧлысь инвалид группа сётэмын. Шугъяськытӥсь статистикалэсь лыдпусъёссэ шараязы эм но санитар экспертизая бюроысь ӧнерчиос. Ӵемгес пумиськылӥсь диагноз — глаукома. Тужгес но трос син висёнъёсын черламъёс Эгра, Кез, Юкаменск но Алнаш ёросъёсын. Эгра ёросын кылем арын син висёнъёсын 17 черламъёс пӧлысь сизьым адямилы глаукома висёнэн инвалид группа сётэмын. Черлэн алян мугъёсыз сярысь Светлана Оконникова. Кыӵе та буква? Таиз синмы одӥгез зэм уг ни адӟы букваосты. Антонида Карепановалэн паллян синмаз катаракта. Синзэ эскерыны араз кык пол вуылэ. Чакласькыса улэ, эмчиослэсь дэмланъёссэс быдэсъяны тырше. Катаракталэн тани капать карыны косо, каждой куинь-ньыль толэзь ортче ке, капать карисько. Трос уг лыдӟиськиськы, телевизор но больно трос уг учкиськы. Зрение медам усе шуса, кышкасько, уката усёз шуса. Ас дыраз чакласькыса улэмез арлыдо кышномуртэз утиз луоз глаукома висёнлэсь. Глаукома — со вораськись кадь, шуэ Татьяна Лекомцева. Висёнэз син пушкысь бадӟым давление, вирзӥбет возьматэ. Адями ӵемысь сое уг но шӧды. Нош вирзӥбет котырысь улонэз адӟыны юрттӥсь виез, зрительный нервез быдтэ. Адями синтэм кыле. Зрениез усе, поля зрения тоже пичигес луэ. И тӥни зрительный нерв ку давление ӝужыт луэ ини синмын, зрительный нерв, ми шуиськом, страдает. Волокна зрительного нерва атрофируются, уродмо, и соос уг ни вӧлмо, уг ни соос вӧлдӥсько, не восстанавливается, шуиськом. Берло аръёсы чер шараяськиз эмъяськонниосын диспансеризация программа радъяськемен. Эгра ёросын гинэ глаукома висёнэн сизьым адямилы группа сётэмын. Ӧнерчиос ало: син эмъясь доры чакласькыны араз кык пол ветлоно, тужгес ик 40 арес тырмем бӧрсьы. Озьы ик вирзӥбетэн курадӟисьёслы но сакыр диабетэн висисьёслы. Дырыз дыръя син эмчи доры вазиськытэк, висёнэз йӧнатыны шуг. Вырӥськод, вырӥськод, капли но косӥськом, со но косӥськом, пайдаез туж бадӟым уг луы. Ваньмыз иклэн бен калыклэн ӧвӧл, но куд-огъёс всё равно синтэм кылё. Вот соин со туж ик секыт калыклы луэ, тёпак куд-огъёсыз адӟемысь дугдо. И соин обязательно одӥг пол араз адями, особенно 40 арес бӧрсьы, глаукомалы учкыны кулэ лыктыны. Туннэ быдэс дуннеын 70 миллион пала адямиос глаукома черен курадӟо. Со пӧлысь ӝыныез гинэ тодэ та висён сярысь. Солэсь но ичиез тыро-пудо эмъюрттэт басьто. Сизьым миллион пала висисьёс глаукомалы луыса туннэ синтэм кылемын. Та лыдпус арысь аре йылэ. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен басьтыны луэ выль мерлыко проездноез. Ужысь ветеранъёс понна солэн дуныз 413 манет юнматэмын. Фронт мышкын тыршемъёс 226 манет тыроно луозы. Мерлыко юрттэт сётонъя, семья но демография политикая министерствоын ивортӥзы: чаклам коньдон компенсация ветеранъёс ӧз на басьтэ. Тыриськонъёсты соку ик кык толэзь понна ворсаны чакламын мартэ. Тодады вайтом: тулыспалысен Удмуртиын кык пӧртэм проезднойёс вузамын. Огез транспортын 60 пол ветлыны чакламын, но сылэ вал 360 манет. Мукетыз 600 манет, таизъя чот понэмын ӧвӧл, кӧня ветлоз солэн кузёез. Но тулыспаллэн кутсконаз ик пенсионеръёслэн мерлыко кенешсы проезднойёсты азьло дунын вузаны курыса вазиськиз. Соос понна дурбасьтӥз элькунлэн тӧроез. Со бӧрсьы пуктэт кутэмын вал: федерал льготникъёслы билет 413 манет сылоз. Вытъёсъя инспекторъёс иворто: шаерын улӥсьёслэн черодъёслэсь палэнскыны луонлыксы вань. Табере табыш сярысь ивортон но вытъя вычет электрон амалъя лэсьтыны луэ. Таӵе луонлык сётӥз выт тыронъя службалэн сайтаз ужаны кутскем личный кабинет. Ӵапак со пыр ужкагазъёсты сётыны луоно. Инспекциын верало: вычетъя но табыш сярысь ивортон ужкагазъёсты гожтыны 15 минут кулэ луоз. Соин ӵош асьсэос но инспекторъёс бумага пӧлын выемын уз луэ. Инспекцие вуыны кулэ луоз одӥг пол гинэ. Личный кабинетэз усьтон понна отын сётозы логин но пароль. Бӧрысь соосты уже кутыса, вань ужкагазъёсты гожтыны но коркась потатэк келяны луоз. Таӵе амалэз ужазы кутӥзы ни сюрс но ӝыны Удмуртиын улӥсьёс. Соин ӵош инспекциын тодады вайто: ивортон келяны кулэ мийым квартиразэс яке автомашиназэс вузам муртъёс, дуно кузьым утэм адямиос. Дунне вылын огыр бугыръяськонъёс кутскемен, кунмылэн кышкыттэмлыкеныз, йӧскалык кышкыттэмлыкен герӟаськем ужпумъёс валтӥсь интыын. Соослы бадӟым саклык висъя Россия кивалтэт. Та но мукет ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз туннэ Йӧскалык политика министерстволэн паськытатэм коллегияз. Огъя верано ке, шаерамы йӧскалык кусыпъёсыз умоен лыдъяны кулэ. Со нуналысь нуналэ, арысь аре ужамлэн емышъёсыз, пусъемын кенешонын. Мийым 200-лэсь уно пӧртэм ужрадъёс ортчытэмын. Со пӧртэм пумо фестивальёс, ӵошатсконъёс, кенешонъёс но мукет. Ваньмыз соос элькунамы тупаса улонлы инъет лэсьто. Мур анализ лэсьтӥм, кытчыгес асьмелы тӥни та сфералы, йӧскалык политикалы выжыны кулэ. И туж трос семинаръёс ортчытӥм, аналитический семинаръёс. И мон али верасал база. База понэмын ини туж тунсыко ужъёслы, трос верамын ини, ресурсный центр ми кылдытӥськом, нош со бордын ужалоз эшшо туала информационный центр. Тодӥсь-валась егитъёс грантъёс басьтозы. Со понна федерал бюджетысь 200 миллион манет висъямын. Грантъёс чакламын студентъёслы. Со сярысь ивортӥз дышетонъя министр Алексей Мирошниченко. Пусйиз, егитъёс асьсэды «Умник» но «Старт» программаосын шараяны быгато. Ӵапак татын дунъялозы ӵектосъёсты, нош устоосыз 400 сюрс манетысен укмыс миллионозь грант басьтыны быгатозы. «Умник» программае пыриськем егитъёс емышъёссэс возьматӥзы ни. Кылдытэмын инновация сферын ужась вить предприятиос. Нош берло арез гинэ басьтоно ке, коньдонэн грант висъямын вал 43 муртлы. Тодосэ нырысетӥ вамыш лэсьтӥзы туннэ школаын дышетскисьёс. Удмурт кун университетын наукалы сӥзем элькун конференция ортчиз. Пиналъёс утчаськон-эскерон ужъёсынызы университетысь ӧнерчиосты тодматӥзы. Конференциын пӧртэм ӧръёсъя ужъёсты эскеризы: кылтодон, литература, шаертодон но калык кылос. Ужрадэ пыриськисьёс пиналэсь на ке но эскерон ужъёссы зэмос тодослыко. Можга ёросысь Яна Смагина, кылсярысь, удмурт но англи кылъёсты ӵошатыса эскере. Йылпумъянъёсыз но тунсыко: англи кылэз капчигес дышетыны удмуртэз пыр. Ӵошатӥм соос кыл, соослэн кылӥськемзы, кызьы соос кылӥсько ӵошназы, гожтӥськемзы. Соос тупало одӥг кадь но, гожтӥсько но одӥг кадь но, кылӥсько но одӥг кадь но. Кылсярысь, мынам англи кылын «my» ми вераськом. А трос сыӵе кылъёс вань. Словарик утчаны ке, соос туж трос. Вавож ёросысь Александр Елышев 10-тӥ классысен ни мур эскерон уж борды басьтӥськиз. Докладэз нимаське «Удмурт кыл: экзотика яке тунсыкъяськон?». Юалляськон но утчаськон амалъёс пыр кыллэсь инлыксэ шедьтыны тыршиз. Мон интернетэ пырыса, вырезкаосты учкыса, тодӥ междометиосмы сярысь, соос небыт кылӥсько шуыса, собере калыкмы кельше соослы, городмы кельше на, ижъёсмы но инкуазьмы. Наукае нырысетӥ вамышъёсы нимам конференцие пыриськисьёсты университет бордаз басьтыны тырше. Анастасия Загребина, кылсярысь, нырысетӥ докладъёссэ укмысэтӥ классысен дасяны кутскиз. Али нош ачиз конференциын кивалтэ ни. Пыриськи пӧртэм конференциосы, озьы ик гожъя исследовательской ужъёс. Нош табере мон дышетскисько Удмурт кун университетын, и мыным шуд усиз кивалтыны та конференциын. Университетэ дышетскыны пырыса, егит тодосчиослы сюрес паськыт усьтӥське. Выль эскерон ужъёс бордын но тыршыны луонлыкъёс трос. Кышкатэк соосты келяськомы табере Чебоксарае но, Екатеринбурге но, Новгороде но. Малы ке шуоно, соос пичи дырысенызы дышемын ини асьсэлэсь тодон-валанъёссэс муромытыса возьматыны. Малы ке шуоно, гожтэм сяна, тодослыко ужез сое чебер веранэн возьматыны но кулэ. Конференция улсын котькудыръя усто ужъёсты пусйизы. Пиналъёс университетэ дышетскыны пыремзы бӧрсьы азьланьтыны быгатозы быръем ужзэс. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Укмысэтӥ классэз йылпумъясь пиналъёсты но соослэсь анай-атайёссэс тодматскыны витё Кузебай Герд нимо гимназиын. Ёросъёсысь пиналъёс понна дышетскон юртлэн ӧсъёсыз нимысьтыз усьтэмын луозы кӧснуналэ. Тодматскон пӧртэм ӧръёсъя ортчыны кулэ. Со гимназилэн улонэз, профильной классъёс, выпускниклэн луонлыкъёсыз. Нылпи сыӵе синтэм медам луы, о ведь, кочыш пи кадь. Со мед учкоз, кыӵе обстановка гимназиын, кыӵе профильёс вань, кыӵе экзаменъёс сётыны кулэ июнь толэзе, о ведь, кыӵегес луозы ужъёс, тестъёс-а со луозы, контрольной ужъёс-а со луозы. Соин ик вот тодматэммы потэ вылэм нылпиосты условиосын. Туннэ гимназия куинь пӧртэм профильёс ӵектэ. 10-тӥ классэ куто социально-экономической, социально-гуманитарной но химико-биологической ӧръёсъя тодон-валан басьтыны. Люкамын луоз кык класс, котькудаз 25-26 дышетскисен. Шаерысьтымы профессиональной театръёс «Театральная весна» элькун фестивальлы дасясько. Со кык арлы одӥг пол радъяське. Нош Дэри ёросысь театръёс «Овация» ёрос конкурсэ пыриськозы. Туэ ужрад кинолэн ареныз герӟаськемын. Шабердысь «Маскарчиос» нимо калык театр «Кавказская пленница» кинофильмысь люкетсэ дасяны кутскиз ни. Сэтэн тачтани поттомай. Мед копак Никулин кадь луод. Толстод малэ. Артистъёслэн сцена вылэ потон азьын нырысетӥ вамышъёссы кутско костюмернойысен. Выжо гримёрнае. Солгес кулэ вылэм, о. Я. Да, да, да. Вицин, Никулин, Моргунов дасесь учкись азе потыны. Но туннэ учкисьёс ӧвӧл на, артистъёс репетицилы дасясько. Шурикмы луоз на, Нинамы луоз на, ещё кырӟалом на ми. В общем, ваньмыз луоз минут на 20. Завьял ёросысь Шаберды культура юртысь «Маскарчиос» калык театр репертуараз пыртӥз «Кавказская пленница» кинофильмысь ог люкетсэ. Юнме ӧз. Туэ ар Россиын кинолэн ареныз ялэмын. Соин валче ёросын ортчись театр коллективъёслэн «Овация» конкурсазы кино люкетъёсты возьматыны куремын. Отын положениязы гожтэмын именно пе году кино, что-то вот показать. И раз ми тӥни тае туж кемалась капустникын районын ик возьматъямы, калыкъёслы туж яраз сэн со милям отрывокмы. И ми опять малпаським, малпаським, но малпаськонэз но ӧвӧл, всё, что забытое, старое, шуо ук. И озьы ик лэсьтӥськомы. Нош малы «Кавказская пленница»? Театрлэн нимыз ачиз валэктэ ини: «Маскарчиос». Комедия артистъёслэн валтӥсь ӧрзы. Зритель тани пуке, о, и если со уг сереке, наица марке но мукет. Марке но эм пӧрмытэ. А если вот тани потыкымы ик, первый кык шаг лэсьтӥмы ми, о, соос уже серекъяны кулэ. 20 ар ӵоже артистъёс 40 пала серемесь спектакльёс, сценкаос дасязы но возьматӥзы, унозэ асьсэос малпаллязы. Озьы ик костюмъёсын но, соосты но асьсэос ик дасяло, люкало. Сумкаосмы но всяко разный калибрын, сумкаосмы вань тани. Вань та сумкаосты ни дасямын ужа ветлыны. Шабердысь Вицин, Никулин, Моргунов южтолэзе ортчоно «Овация» вожвылъяськонлы дасесь ке, артистъёс азьын туэ мукетыз ужпум сылэ на. Нимысьтыз комиссия азьын калык театр нимез утьыны. Сыӵе дано ним нуллӥсь театр Дэри ёросын одӥг гинэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Куарагур» яке «Удмурт фабрика звёзд» шунды огазеяськонлэн быгатӥсь егитъёслы сӥзем проектэз выль емышъёссэ возьматыны дасяське. Туэ проект куинетӥзэ радъяське. Нырысь ик ми кутӥськомы егит кырӟасьёслэсь но, кылбурчиослэсь но, крезьгурчиослэсь куриськон гожтэтъёссэс, соосты чакласа, собере 10 тужгес усто кырӟанэз гожтӥськомы студиын, но собере бадӟым йылпумъясь концерт ортче. Чапак тани 2-тӥ южтолэзе ӝоген ортчоз ини йылпумъян концертмы, кытын пыръёмы тужгес устозэ кылбурчиез, крезьгурчиез но кырӟасез. Кылбурчилы азьланяз кылбур бичет поттомы. Берпуметӥез ивортонмы ярысь. Глазове мынӥсь поездлэн сюрес вылаз ватсаса дугдылон интыос чакламын. Солы луыса электричка 3 минутлы вазьгес, 14 час но 59 минутэ вырӟоз. Но озьы ик 3 минутлы бергес, 15 час но 36 минутэ Глазове вуоз. Выль ватсаса дугдылон интыос чакламын куинь интыын. Котькудаз поезд 1 минут сылоз. Воштӥськонъёс ужаны кутскозы южтолэзьысен. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна, ог дышем дыре. Ӟеч луэ.